Markachirinaka, Laja markaxa uñt'atarakiwa yaqha kasta t'ant'a lurapxatap, ukhamas patrimonio ukhamäxarakchixaya. Uksa tuqita akhama yatiyäwiw purt'aniraki. Laja markaxa, cuna de la ciudad de La Paz, ukhamawa uñt'atarakïnxa, kunatixa Alonso de Mendoza k'uk'uwa utt'awayarakitapa, nayra maranakanxa La Paz markaxa, aka Laja markankaniwa sasina. Wali thayätapata, ukhamaraki juk'a uma utjawayatapatwa, janixa aka markanxa uñjasiwayxarakiti Chukiyawu markaxa. Laja markasti t'ant'a luriritwa wali uñt'atarakixa. Laja markana nayra achachil awichanakax sapxarakiwa, 1813 maranakatpachawa t'ant'axa lurt'asirïna sasina. Nayax masaki akham jïtx, machrux yaqhay hornot apsurix. Ukampirusa, Laja markachirinakaxa t'ant'a lurt'añampiwa jakasipxaraki. Alt'asirixa jaya markanakatpachawa purint'apxirïtayna, sasawa arst'aniwayaraki Irene Reyes, mama aljirixa. La Paz takpinraki jilakut akham reunionaru jutapxchix martes, viernesax kawkhanak comunidadanak kawkhas Lajar pertenece ukhaxa jutapxchix. Ampliado utji ukhamas wali phuq, ukatay viernes jutx, martes, viernes. Ukanakay alasawaytux. Nayra luririnakaxa qala hornonwa lurapxirïtayna. Jichhürunakanxa lawanakampikipiniwa hornonxa qhathiyasipkaraki t'ant'anakxa. Jichhaxa kunjamasa Laja t'ant'axa lurt'atäpacha masa tuqiru chapuntasaxa. Sal, azúcar, así nomás hay que poner. Azúcar, salcito, palillo, con manteca. Ukaki. Lurt'atapata, nayratpacha historias thakhinïtapata, jan maluchasirïtapata, ukhamaraki valor cultural ukanakatxa, Laja t'ant'axa patrimonio cultural e inmaterial ukhamawa uñjt'asiwayxaraki aka La Paz markanxa.